Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrá yarvtø̀ taq Yesu zun lú ngì we dang daq tuò we shvkse rì wa we kàgo svng yv̀nglv́m wàí. Yesu jø̀ngjǿng shì yv́ng kèní zun daqì we dang shànshér kàru taq ngv̀ng døng we mvtú rì dvta nòe. Tiqshì vnàng màvl vhúng í we dvgv̀m, Yohan 20 tut 1 ciq kèní 9 ciq, angní lvngà tiqdø kvlv̀ngá mì we coqcv́n wepèí Piter svng dvjunke bǿà nø, dvgv̀m yv́ng ang vzv̀ng tuqá mì ang ngúshì nø dvjaqò nìnø, laqtun rì wa vyálshì we yà ngòe. Inìgø ang vdòngrv́m svng nø ang mvgòng. Simon Piter nø ang mèpvng tuq ráì kvt lóngdùng dvgv̀m vdòng svng gòngá mì wekvt laqtun rì wa vyálshì da we nvng Yesu vgo møqò we paqzip dòng gø laqtun rì nvng tiqyv́ngø mø̀í dø rvdulshaq shènvng zin we svng a ngí yà ngòe. Vnvm vchvng rìé, mòngkà yaciq taq Yesu lamboq vní pè Magdala mè Mari ya vshø̀m gǿí Yesu dvgv̀m vhúng í we yà ngòe. Laqtun rì wa zin we yà ngòe. Yesu vnàng vyálshì dae mvwà, vnàng møqò laqtun rì wa vyálshìe wae. Wervt Yesu nø shì yv́ng kèní ang jǿng zuná mì we shvkse nø vhúng í we dvgà mì dvta nòe. Vní, muqlàng dvzv́rrì shvkse kà, Mati 28 tut 5 ciq dø 7 ciq, wekvt muqlàng dvzv́r pèí svmaré mèní svng mèsèréshìni, nàní nø wurgáng taq vtaqaq mà pè Yesu svng èláshò we ngàí shá ngòe. Ang nø yayv́ng màvl a ngí èv̄lvpshà dø ang nø zuná mì, ang svng vyà laq mà yv́ng èyv̀ngvtshòle, cv́ncv́n èdìshì nø ang coqcv́n cèrì svng ang nø shì yv́ng kèní zuná mì, ang nø namaq vzv̀ngzv̀ng Galili rvgaq svng di dae, namaqí weyv́ng ang svng èyv̀ng bǿnønge wa nø dètáv́mshò, ngàí nàní svng v̄lshì kà mèsøngshò a lòe. Vnvm vchvng rìé, shá mvgágá dvgv̀m yv́ng nvng di we svmarerì svng muqlàng dvzv́rrìí Yesu zuná mì we tvrà dvtáòe. Dvgv̀m vdòng taq muqlàng dvzv́rrì Yesu nø ang shø̀n kà dø tiqdvchá zuná mì we svmarerì svng shvkse wáshìe. Wervt vnvm vchvng rìé, Yesu zuná mì we tvrà nø muqlàng dvzv́rrìí shvkse wàòe. Vshø̀m, ngv̀nshà rìí shvkse wàòe. Cìlcè rìí dvsha ngòe. Mati 28 tut 11 ciq kèní 15 ciq, wekvt shaqré shaqtvng rì dvhǿmshìá nìnø vrùng dá ngí cìlcèrì svng gv̀msùng mvme zíò nø dvká mò we nø namaq yadø èshø̀nnøng. Nøngmaq yuqmì dvgvp Yesu zoqcv́n rì di nø vnàng kǿ bǿà wa mv̀ng nø èshø̀nnøng a lòe. Angní mvzè wedø dìá mì dvgvp dvgv̀m vcóngshú cìlcèrì tiqmaq gø wamà svng vtv́ng ráì nø weyv́ng kadødø íá mì we tvrà rì shvngbe shvrúngshú vjìrì svng dvtáòe. Vnvm vchvng rìé, mìnkà taq gv̀msùng loqloq èzíò kvt nø dvrá uqbvdì svng jór dv́ngshìe wae. Yesu zuná mì tvrà svng noqngø̀m tvrà shølshúrì nø mvshóngshì rvt dvgv̀m vcóngshú cìlcèrì kaq gv̀msùng zíò nø nònggøp shøòe. Yalòng nø Yesuò ngv̀nshà rìí vchà ngò we tiqpv̀n íe. Wervtnø Yesu zuná mì tvrà nø ngv̀nshà í we cìlcèrìí shvkse wàò lòng íe. Vbí, vngvt mvdaq we mvtúrì shvkserì, Yesu tvrà svng nø wurgáng taq vtaqò ke Pilatní Yuda rìò koqkv́m pè wa nø vgoram taq bø̀ng vrūò lòng íe. Yalòng nø Yesu dang dv̀ndv̀n línlín rvgaq svng shá dvzv́r we mvtú tiq lòng íe. Dvzv́r 1 tut 3 ciq taq Yesu dvshàá mì mèpvng ang nø cúnshì dìng we zangkwè mvme pv̀n kèní dvzv́rrì svng dvtánshìe. Angmaq svng gvray móngdàn dang shø̀ nò sórí 40 ni høq dvtán mv̄nshìe. Vnvm vchvng rìé, Yesu nø zuná mì mèpvng 40 ni døp ang zoqcv́n cèrì nvng tiqdø v̀l yà ngì lòng nø kadø gø vngvt mvdv́ngshì we mvtú gvbà tiq lòng íe. Yesu zun lòng rvt ngv̀nshà rì í wàò bv̀nlì nø kadø gø màshvla we shvkse tiq pv̀n íe. Wervt nø kagǿ gìlà í gø vngvt vlung màshvla lòng nø zuná mì mèpvng 40 ni døp lv̄mboqrì nvng coqcv́n cèrì nvng tiqdø v̀l yà ngì we mvtú íe. Pungwà, dvzv́rrìò shvngøt kà. Dvzv́r 4 tut 33 taq dvzv́rrì nø vkàngpè Yesu zuná mì lòng dang jórnònggùn vtangí shvkse wáshìe. Vrá pǿng we jejú vtvng gø angmaq shvngbe mvdv̀mø vhaq me. Vnvm vchvng rìé, Yesu zuná mì tvrà nø dvzv́rrìí dvsha ngò we mòngkà íe. Dvzv́rrìí vchà ngòe. Dvzv́rrì nø Yesu mèpvng 3 nǿng døp zv̀n we coqcv́n cèrì íe. Yesu mèpvng zv̀n we dvzv́rrìí daqtuò we shvkse nø gvzà ni ngv̀ng we íe. Vchuq, kàngpè angni. Yohan 20 tut 1 ciq, we nár nv̀mlat ni taq shini mvgá dvgvp Magdala mè Mari nø lóngdùng dvgv̀m yv́ng svng sháng mvgágá dìá mì kvt dvgv̀mshø lónggø̀m vlúshaq í da we svng yv̀ng bǿà. Vnvm vchv́ng rìé, Yudarì vtóng v̄l dø shvlá rø lèga ku nø nárni nø lvbán vchuq ni íe. Rvcv́ng cèrì mvngūshàì nø gvray kaq noqì we nø Yudarìò tiqnár nv̀mlat ni taq Yesu zun we angni taq mvngūshàì lòng íe. Mònggàn taq móngdàn vrv̀m vzúyaq róngrì narshì ni íe. Róngrì shvngbe yani svng kagǿ koqká mí gø líng màshvla dø rvgaq móngdàn shvngbe rìn vrá róng bikshì ni íe. Rvcv́ng cèrì ku nø Yesu zun we angni í rvt mv́n dvmø̀ svng noqìe. Shvngø̀mré bung we nv̀mlat dvgvp gø rvcv́ng cèrì mvngūshì nø gvray kaq noq yà ngà. Yesu zun we tiqnárò nv̀mlat ni lvbán ni kàngpè angni taq mvzuqshì nø gvray kaq noq yà ngì. Wervt Yesu zun we angni taq tiqnárò nv̀mlat ni Yesu zun we ni wa nø dèní høq mònggàn taq vtóng dvrá yalòng cà nò nø rvgaq tø̀m shvngbe nø vzúyaq róngrì shvngbe bikshì nø cv̀naq nà we mvtú yalòng gø Yesu nø ang jǿng zuná mì we gvray í we dang daqtuì we tiqdang íe. Wervt Yesu zun we nø yadø í we mvtúrìí daqtuò we shvkserì vl we í rvt nø ngàng døng we shvkserì íe. Shvngbe nø Yesu shì yv́ng kèní zuná mì rvt gvray dvgùng svng shvringlv́m wàí pàmvrà.